Ga. Doo kpishi we kpa u tema u lu nengen, i tema anmgbianev mba ter wou ve lu eren hia hen ya. Kpa mo yô, nenge m ngu teman wan a ve nahan. Mo me nenge er vea kure mbaawashima vev hicee i nomom ga. Me lumun kwagh la cuku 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 kpaa ga. Sha ci u nenge ior mban nahan, nomom me kpe je ior mban maa ver kwagh sha mo. Nahan mo yô, m ngu ôron a we mer kper tugh tugh nahan wa iyol u za ken ya wam. U za ôr terem hanma kwagh u lu zan hemen yô. Ungwa m er u ya ga. A lu ka bagu u ken toho kpa terem una tindi un a va hen una va kua a ve. Ka kwa ne, anmgbianev mba ter wou vea nenge er bagu u ken toho kpa ka a kure kwagh yô. Wan kwagh m nenge me, de afanyô you cii tsa. Ne ka cir zwa, cir zwa wou. U bume ne. A wan u bume ne. Je ne u gande u lu nahan ne kpa u we hii u fan kwagh gaa? Ka hanma iyange u ve i kuma anura sha akombo a dam a? Akombo a dam nga lumun anura hana? U kuma anura sha akombo a dam je, angev ka mbu yem guugh je or nyôr a nyôr tyô hen ku. Kpa u tema heen ngu ôron wer i kuma anura sha akombo a dam. A mô imo ku hii a la u za yô. We venda kpa me yem. We venda ka kper, ka mo je ne ka kper tugh tugh nahan ne ka angahar am je ne. A tôôm a yem a mo ken ya u terem. Wa bume wan. Tema lu heen. Kape u bume ne, a wan ne. Tema lu heen. Ônov di we kwagh you ne a tsa le. A kwagh u er lu a. Ela ker cii va na we. Ungwa. Joseph, mo yem. Mama za ken ya ken ga. U due u kwase la ma. So u ma nenge condition u un lu sha mi la. Hide nahan dem yô, mo ka, m kôr u mo. Ma cuku, ma cuku. Se ma. Kuma wa sugar. Za u ce. Nenge se ka kwagh m zen ôron kwagh ne hen zan. Nenge se hingir a ôr kwagh ne, ma kwagh ngu vele ga, nan ngula nan mo m er ne la. M sugh, doctor. Kwagh ne, but mo ôr u vindi vindi sha ci u ka kwase wou. Angev mbun, mbu hembe gbaca. Kpa kôr ne cii kpa ki lu ishima wan. Ngwan ne a saa taan mbu. Nahan i tom un wambe mo kpa i tom wambe. Nahan u kaa ya ken mo ka nena? U kpa angev mbu ngu ha wambe. Ka ne kwagh tese jam kpa ngi tsamber u yô. Doctor, ka kwase la a wuam ve. A wua u, wa ishima. Ka kwase la a wuam ve. Wa ishima. Ba ishima shin mi. Ba ishima shin mi. Doctor, mo me yem ken ya. Ma yam ma ôr kwagh tsamber di mo zan. Mo yem ya ma ko yem ka yem. Akaa ne nga a va lu yô, ne ngô wa ishima ne gbe u wa ishima a kwase wou ne. Gayô, m lu la a gbaca. Doctor, you will not understand. Wankwase la, a de tôô, bom u er sha Abuja va tar ken ya. A lu ngila hegen me ga kwase wam yô, take action hen ya. M ga kwase wou. Ka take action. Lu er a na kpa lu ôndo wase yô. A er un tue je, u nenge, za iyol a un kôron hide, a recover tsembelee. Kwase la ka wanda wa ngumi ye. Di na nyenga. Sa ya kuma ya m ôr kwagh. Awa sata shuri. Awa sata. Wawa kama. Wawa ke kanyi yele. Ngu wa o kanga ya o. Ka nyi kwagh ye be. Pine wa wa kwagh melo ya. Afanyô you. Afanyô ka wa wa sata ya. Ka nyi kwagh me lu u eren kwagh a mo nahan? Ku na me kpa msoro ku, msoro ku ne se kpa na. Ka nyi kwagh me mo u eren kwagh a mo nahan? Ka ku nyi we. Ku me kwagh mo so we. Ere. Ye kwagh. Ka ko yo lo amo ne se. Kwa kwa ke kwa. Kwa kwa me we we. Mo kpa na me kwa. A u ôron a, a mba kwagh yô, a ve yô, sôkor ku ga. Mo ngu tinen un kwagh môm se, ve i kwagh mer ve na, ve ter ku u, ve za ku ga, ve va ter ku ga. Ashe ka kwagh yen u lu ôron lu gomba, lu tsan sha Abuja lu je. Sha sa ga wo ga iwua iwua ko ne lu ga na je. Ka kwagh ga. Ka kwagh ga. Ka ma ga yam ki lu za Abuja ye. Ene. M lu ôron je, m sôn u kuma na sha kenger mo kpaa ga. Gbe, m sende u a ve ike hen, m mase wuan ve nahan. Mo wua hen kpa mo yem, me za kure, a lu ken purusu, a kera lu ken ya ga, u ne ga. I vi iti kpa mo kpa den tsô. Ka kwagh ga, ka kwagh ga. Ka mo m bum iyol yam ye, ka or ka nana bum er ijar nan je la, nongo ga yam ne i wuam ye. Ka kwagh ga. Oi, ne wua ve. Aka ye ne wua ve. Ne kura wa ishima we. Mama wama, mama wam, dem kwagh bo wam. Mama, yeah, mom u ngô ga yô, m sa ve o. Mama wama, mama wam, dem kwagh bo wam. Mama, yeah, mom u ngô ga yô, m sa ve o. Yô, mba ve sum cica ci ve yevese ve undun ve. Yô, mba sen mo, m er ne na, aye, môm u m ungwa ga yô, m sa be o. Mama wama, mama wam, teme kwagh bo wam. Mama, aye, môm u m ungwa ga yô, m sa be o. M koso ikuna, m undu ker. Eish! Ikuna tika puru yembe. Ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Mama wama, mama wam, de me kwaghbo wam. Mama, ye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Mama wama, mama wam, de me kwaghbo wam. Mama, ye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Wa hemba mbe, m ingi ni ma gbenda ve, m ngu a pe zanga, m er ne na, aye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Mama wama, mama wam, de me kwaghbo wam. Mama, ye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Mama wama, mama wam, de me kwaghbo wam. Mama, ye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u. Mama wama, mama wam, de me kwaghbo wam. Mama, ye, ngôm u m ungwa ga yô, m tsa ve u.